Acel, kelo dongo i piny Kumam. Dong kelo jo acel apapat i Uganda dedede, kede wi lobo dedede, pien wele wa gi oyai i lobo apapat. Oyai Canada, oyai UK, oyai America, oyai Barbados, oyai kabedo Costa Rica, kede kabedo apapat. So man cokere me wi lobo dedede, bakane me wi lobo dedede. Ameda gi abeco gin tye ko mongona, tye wok iye. Acel iye oyaro bedo project me gigi ame kelo cak, gigi ame amo ame otieko yi, ame biacara megwa ka. Me are, kitieko kwalona, kiyaro gero newa community center, ara hall, kame wan otimo kede cokere iye, ame ango itamna mano matero Kaberamaido, kame headquarters wa tye iye. So jo wa, jogi ibino iye kede ka apapat, mwaka ni ibino jo ame mako kum. Mwaka no twero bino jo ame mako yot kom, mwaka lubo twero bedo jo ame mako isoma, amano amano. So mwaka ni ibedo jo ame tye neno ber bedo wa i piny. So kwane ni wa Rubanga, kwane ni wa Rubanga, gwoko tutwal koyo.